klô, saơ păng ueh. Saơ kon păng ueh, mâu lah saơ ur ueh. Saơ păng ueh jêh ri nhŭp mpôn păng tâm pe. Mê̆ Môis nhŭp mpôn Môis. Saơ geh kon păng dŭt ueh. Jêh ri Môis nê, mê̆ păng nhŭp mpôn tâm 3 khay. Đŏng ma mpôn ma ƀư. Kon se nê đŏng ma kuŏng. Đŏng ma mpôn tâm 3 khay nê đŏng ma têh. Mâu dơi mpôn nô jêh. Mâm i nau mĭn trong 3 nau he saơ. Mâm nau i mê̆ păng gŭ mĭn. Nau he saơ. He saơ tâm trong 3. Tâm trong 3 ta he saơ. Geh lah mpôn jŏ păng mâu dơi ôh, păng sŏk du mlâm bĭ tanh, mhĭng ma dak chai nô, jêh ri n'gân lăng kon se ta nê, nhŭp ngre ta nklang tâm prŏh, meng dak, meng dak krong. Tâm prŏh tâm trang nê. He saơ tâm dak, tâm prŏh tâm trang, ƀiălah ngre ta krong dak nê. Ri jêng geh nau mĭn i mê̆ nô. Mông nê jêng phung ƀon Êjip nkhĭt phung i Hêbrơ. Hôm e rong kon bu ur dơm. Ri yơh jêng phung mông nê mâu ih deh. Lơ jêh deh nê, i mê̆ păng i mâu mpôn, saơ i kon păng ueh păng mâu, he saơ phung mê̆, bu i mâu rŏng ma kon. Chúng ta nghĩ rằng một người mẹ có ai mà không thương con mình đã sanh ra. Lĕ rngôch phung mê̆ he saơ păng rŏng ngăn ma phung kon. Gâp gay gĭt ăp tât ngơi. Kon hên tâm prao ơ. U kơ tê vay lah kơ. Dih ma ngơi. Luh kun dul mê̆ lah uănh bu ur bu klâu. Ri ro lah uănh bra. I bu ur gâp mâu năl lah gĭt ma luh dơm jêh. I pi prăng e uănh i nê, i nê lah bu ur lah bu klâu. Ur bu ur, gâp gĭt lah bu ur lah mŭ. Ur bu klâu, bu klâu dơm mŭ. I păng nâm bu dih ma luh kun dul nê, uănh i bu ur lah bu klâu. I tâm prao ơ kon, gâp vay saơ păng ur kơ ri, i ba ba. Ri he saơ ta ăn ur nô. I nau maak tâm phung mê̆ nê. Ma nau maak i mrô ngoai. Geh kon, geh sau. Nây jêng nau maak. Yơh nau ri jêng rnôk nê lĕ, mâu ih geh tâm mông nê, i jŭt, i jêr. Lah păng i nau bu ih nkhĭt. Thì giờ Môi-se sanh ra là thì giờ khó khăn. Người Hê-bơ-rơ bị người Egypt giết những con trai, họ không để sống. Giờ là đặc biệt mông nê lĕ, i lor ma phung i hăn ŭch deh. Lah hăn ŭch deh phung Hêbrơ nê, jêng phung Êjip hăn nê, i phung bu klâu nê păng deh lor, pă năp. Ndri ma tât phung i hăn ŭch deh phung Êjip nê, jêng uănh phung i deh ri ngôm saơ i kon. Lah phung bu ur ri mâu i deh năp phung i hăn ŭch deh. Lah phung i bu klâu nê păng deh lor. Yơh lah nau khlay Kôranh Brah ăn ƀon lan Hêbrơ gay ma geh nau ri khlay. Tâm ri jêng Môis jêng nâm bu he saơ khlay ngăn ngên. I nau jêng play tâm Môis nê. Yor bơh mê̆ păng geh nau gĭt mĭn. Cái giá trị của người mẹ. Người mẹ khôn ngoan thì họ mới để Môi-se tồn tại. Nếu mà người mẹ không có khôn ngoan để giấu con mình trong thời giờ đó thì Môi-se không bao giờ được tồn tại. Ri he saơ nđa, nau ri jêng phung mê̆ jêng khlay ngăn i phung nau kơblah ndơ, phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, tơlah phung mê̆ mâu gĭt mĭn, năng ai mê̆ Môis mâu mpôn păng. Năng ai Môis mâu geh nau ri, geh ma leo ƀon lan Israel luh du. Ri nau gĭt mĭn mê̆ Môis nây jêng nau gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, jêh ri Kôranh Brah têk ndrel. Nđa ơ oh nô, tâm lĕ rngôch oh nô. He mbơh sơm ma Kôranh Brah. Ơ lĕ rngôch phung sai, ăn he mbơh sơm ma phung ur. Ăn păng geh nau gĭt mĭn tâm Kôranh Brah. Nây ma phung mê̆ tơlah he kơt jêng bu kuăl jêng mê̆ jêh. Ăn he gĭt mĭn tâm Kôranh Brah. Nau nây mra njŭn rnăk sa he geh nau ueh, geh nau maak, geh nau chăt jêng. Dù gia đình Môi-se rất là nhỏ so với gia đình chúng ta, nhưng mà gia đình Môi-se chỉ một người mẹ kính sợ Chúa thì Môi-se được có tiếng tăm trong Kinh Thánh. Cả dân sự Israel đều nghe lời Môi-se từ cái một người bà mẹ rất là nhỏ nhoi. Bơh ma mê̆ i jê̆ lĭ nây tâm rnoi jêh Hêbrơ nây. Ăn mâu ih wek ma têh. Yor nar aơ oh nô khlay ngăn ngên. Du huê phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, jêh ri njŭn rnăk sa păng geh nau đăp mpăn. Một người mẹ che chở con mình đến nỗi con mình và gia đình mình hạnh phúc. Nây yơh he saơ nau khlay, nar aơ dăn he kah gĭt mbơh sơm ma phung he jêng mê̆ tâm rnăk sa. Ăn geh nau gĭt mĭn tâm Kôranh Brah. Ăn gĭt mĭn, gĭt mĭn tâm nau rnơh rŏng. Yơh, rnơh rŏng. Lah i păng geh chữ R, chữ O, chữ N, G nê knŏng rong. Rŏng lah geh jêh ndô bôk lơ păng jêng rŏng. Yơh ri nau bu nau he păng geh nau jêh rơ đê̆. Phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, gĭt mĭn tâm nau rnơh rŏng phung oh kon. Jêh ri tơlah phung mê̆ tâm rnăk sa, geh puăn ơ̆ mâu lah pe ơ̆ kon. Jêh he rŏng jơm kon he i he rŏng. Tức là chúng ta cứ quên cả ba tâm rnăk sa hên. Geh 10 nuyh, 10 nuyh kon, 10 ơ̆ kon, 10 đứa con ở trong gia đình. Bar hê jơm ur, jêh ri pơh nuyh klâu. Pham nuyh klâu. Du huê oh nô dŭt lăp hĕt. Mê̆ hên vay păng rŏng knŏng du huê bar hê dơm. I ba ri păng mâu geh nau lah păng rŏng. Geh nuyh i păng rŏng nây păng mrâu mâu rnăk tâm rnăk sa. Geh nuyh i păng rŏng nây mâu khăch kan, mâu păng lah đŏng. Geh nuyh i păng rŏng nây, jêh ri moh ndơ i sa, i lah păng i geh ri păng ưu tiên ri jêh, ăn ma păng ri. Tâm he i kon răng kon ri mâm ƀư mât ma rngot. Kon răng kon he mâm ƀư mât ma rngot. Kơt ri mâp geh kơt ri đŏng ma rngot jêh. Tâm nar i Mỹ đi cấm vận năm 81, 82. Năm ri mâu geh ao soh. Rvăt kho ao nây knŏng geh phiếu nê dơm. Lah rvăt geh phiếu nây mâu geh vải, vải nê bu kachŏk đŏng, geh bok nê bu kachŏk đŏng. Ri mâu geh ao. Ao soh mâu geh, jêh trŭp mâu geh. Lah mâu prơ kon nê di, hên nê 10 nuyh. Gâp pa ƀai i mê̆ hên di lah yơ. Yơ gâp ri chah ma chăm bok sĭt ao sa tơm i kho kol sŏng. Yơ, jêh lah mê̆ hên mâu hôm dơi tŏng nau mât rŏng. Gâp mĭn lah, mâu lĕ lah păng i mâu rŏng ma gâp, gâp mĭn lah mâu ri. Yơ lah mâu hôm dơi tŏng. I nau i gâp rngot. Mâu ri, kơl ao nê dah jar. Gâp ndơ ma va tăm ri, nê nau va liat ri, gâp ri mâu geh. Gâp hăn pa sui jar, gâp mâu. Tât nar ri lah gâp lăm hăn păng. Va nhĭm bŭk kăn ro. Nhĭm, nhĭm ngăn. Nhĭm du nar măng, du nar ngai srong kơ đôi. Gâp nhĭm. Lah tât nhĭm gâp năm ô, gâp ri pô nhô. Lah gâp nhĭm. Ri jêng gâp saơ i nau bu ranh, i nau tâm păng uănh. Ri kơt gâp ri, mê̆ gâp ri geh ăn ƀư ao răm. Gâp geh ao răm ri trôk. Hăn nti samƀŭt ao ri đŏng. Hăn char ƀư ao ri đŏng. Hăn lah păng chăm rĕch ôi, nsoh ao răm ri đŏng. Tât du nar ri hăn chăm rĕch ôi nê. Ao mbĕ kŏ tăt ri i tâm trưng kon kơ lơ. Jêh ri chŭt chŭt ri mâng ri ăn lơ̆ng. I gâp nau trŭn rĕch lah hơ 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 nhŭn păng kon kơ lơ. I ao tŭp tâm ŭnh. Ao cao su chŭt. Ri bu ŭnh ao ri ŭnh sa pâu dŭm. Hăn tĭng jêh ri gah ri. Ao cao su ri mâm bơ jêng, tu ri tĭng kơ păng. Ntŭk ri mhŭm đao jêh rao pa. Nchok, nchok ta. Kơ nchok. Rngot ê tu ri. Kơ gâp ri mâu geh ao hăn nti. Kơ gâp geh ao sket. Mbơ̆ gâp ri bơ̆ kơ hăn nti. Lah gâp nchok ri jêh ao. Hăn nti, gâp hăn nti samƀŭt. Ao ri mhŭm blao ê. Lĕ chrêk nau ê u păng, ê blêk păng. Nau ao ri dơm, hăn nti samƀŭt. Dép mâu geh, hăn nti jŭm. Mâu ri gâp mĭn ê gâp ao. Ngok mâu jêh. Lah mê̆ hên mât he mâu tŏng. Nhưng mà i nau păng mât he geh ndu. Yor ma mê̆ hên mât he mâu ăn, mâu geh ê sa bu. Păng ti ngăn, geh ma ăn hên jêng nê. Yor nau i kƀah, nau mâu tŏng. Ăp ngăn jêng i khuyết điểm, nhưng mà mê̆ mâu lĕ mê̆ i khân păng. Mâu ana jêng mâu kơna. He mâu saơ ăp ma phung mê̆ he. Ăn khân păng geh nau lơ rŏng ta ăp ta kon. Ăn geh nau khân păng he lah păng. Nau khân păng lơ rŏng lĕ kia jêh, geh ni nê, he lah ni, ti lah: Gâp lĕ geh nhan, lĕ lŭng nhan, lĕ mât nhan, lĕ rong nhan, ưm ma lah ning ta ntŭk ri gâp. Gâp mât nhan kơ jêh tât têh. Gâp mhe nhan kơ jêh tât têh. Tât kuŏng nhan mâu kah gĭt ma gâp. Ti nông nau krai na. Nhưng mà ta đi na, oh kon na ê nông nau jêh. Mê̆ mơ na ê nông nau jêh khay gâp tâm ti mê̆ na. Ti na, phung mê̆ he na. Lah ta săch nik he rŏng. Lah he săch nik. Gâp prao ơ̆ kon na, gâp mâu geh săch nik ôh jêh, yor ma gâp mâu năk ngơi lah kon. Gâp nuih n'hâm gâp rŏng ma kon. Gâp mâu năk ngơi ôh. Mê̆ pa dơm ngơi ôh, ti aơ ri, mê̆ pa ngơi ri, gâp pa năk ngơi, na ri tâm mâp rnăk sa. Gâp pa ri dơm.